الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. اللهم لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا من قديم أو حديث، أو سر أو علانية، أو خاصة أو عامة. لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالأمن والأمان، فأهل أنت أن تحمد، وأهل أنت أن تعبد، وأنت على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد على ما مننت به علينا من بلوغ هذا اليوم العظيم. En yetti Allahu azza wa jalla mo fooɗi en, en yetti nyalawmaare tilimnde ɗo. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Deerɗiraaɓe haa iimaanaaku be Islaam, فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Miɗo wasa hoore am be mi wasa on onon fuu mooɗon hulugo Allahu azza wa jalla kala yaakeeji mon. Kanyum Allah may wasi artinooɓe, kanyum Allah may wasi ragare haa jeyaaɓe maako. Allah wi'i: "ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله." Mi wasi artinooɓe, Allah wi'i, mi wasi yimɓe arti mon, hokkaaɓe defte ko arti mon, e onon fuu on hula Allahu azza wa jalla. Jeyaaɓe Allah, nyalawmaare men hannde ɗo, nyalawmaare barkiɗinaande, Allah tilmini nyalawmaare ɗo. Allah ɓaŋti daraja nyalawmaare ɗo. Allah may inndi nyalawmaare ɗo nyalawmaare hijjoore mawnde. Ngam ko waɗi non? Ngam kala hijjooɓe pat, hannde ɗo ɓurnaaɗe pat waɗete haa nyalawmaare ɗo. Ɓe fiɗa Jamratul Aqaba, ɓe hirsa hadiyaaji maɓɓe, ɓe laɓa ko'e maɓɓe, ɓe waɗa ɗawaafu suudu Kaaba, ɓe waɗa sa'yu bayna Safa wal Marwa, ɓe mofta haa sa'iidi Arafat, haa sa'iidi Mina. Nyalawmaare ɗo, jeyaaɓe Allah, Allah waɗi ɗum nyalawmaare juulde. Ngam ɗume? Hayru maare ɗo lorta dow juulɓe Allah be moƴƴere maare, be barkaare maare. Nyalawmaare ɗo, juulɓe Allahu azza wa jalla ɗo ɓadita Allahu azza wa jalla be hirsugo layhaaji maɓɓe be hadiyaaji maɓɓe, ngam tokkugo sunna annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Hajjatul Wada, o waddi geelooɗi 100, o loohi ɗi, o loohi 63 kam be junngo maako sallallahu alaihi wasallam. Ko lutti bo, Ali ibn Abi Talib wari loohi ɗi timmini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ضحى بكبشين أملحين أقرنين، ذبحهما بيده وسمى وكبر. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wari hadiisol sahingol, o hirsi layhaaji ɗiɗi, booɗɗi ɗiɗi, marɗi luwe ɗiɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam hirsi ɗi be junngo maako, o inni Allahu azza wa jalla, بسم الله والله أكبر, o hirsi. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Deerɗiraaɓe juulɓe, en siftora layhaaji ɗo mari sarɗiiji tati. Gootel may, ndabba hirseteenga may ɗo nga yotta duuɓi je shari'a hokki nga, haa duuɓi 2. To nagge ma, sey nge mara duuɓi 2. To mbeewa bo, sey timmina nduuɓu. To mbaala bo, to sikki reeta nduuɓu ni hirsete. Deerɗiraaɓe, ɗiɗaɓol may ɗo, ndabba may nga taata nga mara aybeeji ko haɗata he'ugo. Annabi sallallahu alaihi wasallam يقول: أربع لا تجزئ في الأضاحي: العرجاء البين ظلعها، والعوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والعجفاء. Annabi sallallahu alaihi wasallam wi'i kuuje nay kam hirsataake. To goɗɗo hirsi bo he'antaa mo. Ndabbawa laƴoowa nga layre mum ɗon wangi. E ɗokkere, nga ɗon mari ɗokkere, ɗokkere may ɗon wangi. E nga nyawnga, nyawu maaga ɗon wangi. E non bo laafunga masin. Deerɗiraaɓe, tataɓol may, goɗɗo layha yaake layhete. Kanyum nde layhete ɗo daga to buulol ngaasini fajira juulde ni, haa naange muta, haa nyalawmaare tataɓre من أيام التشريق. Amma ko ɓuri kam ɓii Aadamaajo hirsa hannde ɓuri, ko tokkata mbarjaari janngo, ko sakita mbarjaari bo nyannde tataɓre. Mbaala ngoota he'anan ɓii Aadamaajo kanko be yimɓe saare maako, bana ko wari hadiisi Abi Ayyuba radiyallahu anhu. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ya onon deerɗiraaɓe hirsooɓe, ɗo woodani koo moyjo, ɗo haanani koo moyjo, o ennda ko o hirsata may ɗo, o welna laɓi maako, o hirsa ɗum yaakeere woore. Ɗo nder sunna bo o nyaama layhaari maako, o hokka saahu, o waɗa sadaka. E nonnon bo o hirsana hoore maako, kanyum ɓuri. E nonnon bo to o yiɗaa hirsugo bo, o yaldira yaake ɓe hirsanta mo. E nonnon bo taata o wi'a o yoɓiran mo ɓoltanta mo ɗo be kusel may on o yoɓirta ɗum. O narra be maako deydey ceede deydey ko on may ɓoltanta mo, o yoɓira ɗum be maajum. Allah wi, "Fasalli li rabbika wanhar", juulu ngam Jawmiraawo ma e looju. Allah wi, "Wa li kulli ummatin ja'alna mansakan yazkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu." Allah wi kala ummaatoore pat, Allah waɗani nde yaake hirsugo. Enen julɓe, Allah waɗi suɓti men layhaaji on, yaake layhaaji ɗon, en layhata, en looja dabbaaji men, en rewira Allah be maajum. Allah wi ngam ɓe siftora innde, ɓe inna Allah, innde Allah, yaake ɓe hirsata dabbaaji man, ɓe inna Allah bo, banni ɓe siftora Allah deydey ko Allah may riski ɓe dabbaaji nyaameteeɗi. Allah wi dewteeɗo mon ɗo, dewteeɗo goonga, ɗowtanee mo. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Deerɗiraaɓe iimaanaaku, en mofti hannde haa nokkuure tilimnde ɗo. Ko mofti men ɗo haa holla men enen fuu en julɓe, en wootuɓe. En pat en ɗowtira, en yiɗootira, en itta nganyaandi be nganyootiral hakkunde men. Islaama wi, "Innamal mu'minuna ikhwa." Muumini'ɓe pat ɓe deerɗaaɓe. Nii kam taata soofu wona nganyaandi wona hakkunde julɓe. Allah wi, "Inna hazihi ummatukum ummatan wahida." Ɗo ɗum ummaatoore mon onon julɓe, ɗum ummaatoore woore. Islaama wari, deerɗaaɓe, wari yaynini nokkuuje pat be annoora iimaanaaku. Annabi sallallahu alaihi wasallam be Islaama je o waddi ɗo, himɓe jur heɓi teddungal, heɓi amaana, heɓi de'eende. Yaake Islaama wari tawi himɓe pat ɗonno yooli haa nder loope shirkuuji, e rewgo labbi, e salteeji, e toonyugo himɓe, e ɓeytugo dow himɓe e jaahiliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam wari ƴewni yimɓe ɓe mara diina laaɓka, ɓe tokka diina laaɓka, diina Allahu azza wa jal. Allah wurtiniri be annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yimɓe jur daga nyiɓɓe keferaaku yaari ɓe annoora. Annabi sallallahu alaihi wasallam da'wa maako laati ɗon dow baasi dow ɗume, dow ko ɓuri tilmugo haa dow duniyaaru ɗo. Kanjum Allah tagiri yimɓe, kanjum woni tawhid. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƴewni ɓe aqiida laaɓka, ɓe mara tawhidji laaɓɗi, ɓe rewa Allah may feere maako, ɓe mara tawhidul rububiyya, ɓe mara tawhidul uluhiyya, ɓe mara tawhidul asma'i wa sifat. Allahu azza wa jalla walaa jeeteeɗo ko luuti mo, walaa tammorteeɗo ko luuti mo, walaa huleteeɗo ko luuti mo. Yaf'alu ma yasha, Allah waɗan koo ɗume ko muuyi. Allahu azza wa jal jippini diina dow annabi ko arti hawti annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah neli nelaaɓe. Allah wi, "Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasula ani'budullaha wajtanibut taghut." Allah wi, min neli haa kala ummaatoore pat, min yerɓana ɓe nelaaɗo mo maɓɓe. O wi'a ɓe rewee Allah feere mum, taata rewee tawaghi. Deerɗaaɓe julɓe, julɓe ɗo ɓe marataa teddungal hannde ɗo, julɓe ɓe marataa teddungal, ɓe marataa koo ɗumeejum, ɓe heɓataa de'eende, ɓe heɓataa mbooɗeenga, ɓe heɓataa belɗum duniya maɓɓe be laahira maɓɓe, sey to ɓe lortani Islaama bana no woni. Deerɗaaɓe, haa Islam on en heɓirta belɗum, haa Islam on en nanirta khayru, en heɓirta khayru. To en tokki diina Islam, Allah may enɗa men, enɗana men ko en mari, barkiɗina ngeendam men, barkiɗina nokkuuje men. Deerɗaaɓe, tokkugo diina Islaama laaɓka, e tokkugo deftere Allahu azza wa jal, e sunna annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanjum hokkata men, deerɗaaɓe, khayru duniya be laahira. Allah wi, "Famanittaba'a hudaya fala yadillu wala yashqa, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka." Allah wi, koo moy tokki kanda am, diina am laaɓka ɗo, deftere Allah be sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, o majjataa haa ngeendam maako, o yarataa bone boo duniya maako be laahira maako. Allah wi, koo moye leli acci Qur'an, acci diina Islam, acci sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, kanko ɗo o wuuran nguurndam ɓilliiɗam haa ngeendam maako. E to o maayi boo, darngal boo nasta jahannama, wal iyazu billah. Ko waajibi dow jeyaaɓe Allah, ɓe wootiɗina Allahu azza wa jalla haa kala konnguuɗi maɓɓe, e haa kala kuuɗe maɓɓe, e haa kala yaakeeji maɓɓe. Taata ɓe juulana sey Allah, taata ɓe tora ko luuti Allah, taata ɓe hirsana ko luuti Allahu azza wa jal, taata ɓe togana ko luuti Allahu azza wa jal, taata ɓe ɗaɓɓitira wallinde ko luuti Allahu azza wa jal, taata ɓe mooltora ko luuti Allahu azza wa jal. Allah wi, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lah, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Wi'u, anndu juulde am, e hirsugo am, e ngeendam am, e maayde am, woodani Allahu azza wa jalla jawmu tageefooji. Mi waɗataa Allah kawtidaawo haa deydey ko limtaama ɗo. Be man mi umraama, min on arannde julɓe. Min on arannde julɓe. Jeyaaɓe Allah, huusititgo. Julɓe Allah ɓurna pat warti huusitinan tan ko luuti Allahu azza wa jalla haa kala yaakeeji maɓɓe. To yaake masiibo tawi ɓe, to saɗirmaaji tawi ɓe, to masiibooji tawi ɓe, ɓe tora ko luuti Allahu azza wa jal. Allah, ɓe wi'a huunde ko luuti Allah hoynana ɓe, wallita ɓe, nyawnda ɓe, humtana ɓe haajeeji maɓɓe, hokka ɓe boteeji, dunyana ɓe, wurtina ɓe mettamberam ɓe woni. Deerɗaaɓe, ɗo ɗum shirkun la yardahu Allahu azza wa jal. Ɗo ɗum shirku Allah yerdataa. Banni, deerɗaaɓe, julɓe feere warti ɓe ɗon hula koo huunde nde anndaaka, huunde nde yi'aaka goɗɗo hula. Goɗɗo wi'a ma, "Mi hulan kaza, mi hulan kaza," huunde nde walaa, deerɗaaɓe. Allah wi, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida." Allah wi, Allahu azza wa jalla yaafantaa ɓii Aadamaajo waɗana mo shirku haa dewal maako. Allah yaafanan ɓii Aadamaajo ko luuti, ko yottaay shirku kam haa ɓii Aadamaajo tuubaay haa o maayi. Allah wi ko mo waɗani Allah shirk, haqiqa mai ko majji majjere wangunde, woɗɗinde. Allah reena en. Deerɗiraaɓe, mi ɗo rentina hoore, mi rentina mon yahango buude en bee siirooɓe, bee laarooɓe, bee aajooɓe anndugo anndal birniingal, bee fiyooɓe leddi. Ɓee ɗo pat, deerɗiraaɓe, ɗum yirɓinan iimanaaku goɗɗo bee tawhiidi maako. Allah wi: "قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون." Allah wi Annabiijo wi'u, yecce ɗam ne. Ko on torata ko luuti Allahu azza wa jalla ɗo, to Allah mai muuyani yam torra, kuuje mai waɗan faddanammi na torra mai na? Bai bo waɗataako. Malla boo Allah mai muuyi enɗatam, hinnatam, kuuje mai waɗan haɗa hinne Jawmiraawo na? Waɗataako. Allah wi Annabiijo: "قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون." Wi'u min kam Allah he'ani yam haa kala yaakeeji am. Ko ɗume Allah mi joggitirta, kanko mi tammorta haa kala yaakeeji am pat. Dow maako tuugooɓe Allah tuugata. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله كثيرا مباركا كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Deerɗiraaɓe haa Islaama, ɗo on wiyete diina mon, ɗo on wiyete deftere Jawmiraawo mon, ɗo on wiyete sunna Annabiijo mon Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ɗo on wiyete diina Islaama. Kanjum hisnata ɓii Aadamaajo duniya bee laahira, kuuje tati ɗo. Deerɗiraaɓe, en hula Allahu azza wa jalla, en joga diina men bana no haani diina mai ka wona, na bana himɓe yiɗi ka wona hannde. En laara diina ɗo ka wona bana no Allah acciri ka haa juuɗe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam maayi ka acci ka haa juuɗe sahaaba'en hoolaaɓe. En joga deftere Allahu azza wa jal, en waatana nde hakkiilo, en janga nde bana nde jangirte, en faama nde, en tefa anndugo maanaaji maare, en jangina nde ɓikkon men, en darjini ko Allah darjini. Banni boo sunna Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadiisaaji Annabi sallallahu alaihi wasallam sahiihu, sey en ayna ɗi. Ɗo on wiyete diina Allah. Ɗo on wiyete diina Allah. Ngam ko Annabi sallallahu alaihi wasallam wiyata ɗum, Allah on wi. Allah wi: "وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى." Kala ko Annabiijo wi pat, na giɗaaɗi nafsu maako, ɗum wahyu daga Allahu azza wa jal. Deerɗiraaɓe, en teddina ko Allah teddini. To en teddini ko Allah teddini, Allah teddina en. To en yeebi ko Allah darjiɗini boo, Allah mai yeeba min, darjiɗintaa min duniya men bee laahira. Deerɗiraaɓe, Kaaba laaru ujune, kilomeetaaji ujune kaza woni daayugo. Amma ɓe tata ɓii Aadamaajo suurta o tiita Kaaba, Kaaba yen al'awra maako na. Tata hokkita al'awra ɓaawo ma, Kaaba al'awra maako. Ngam hollugo ma ko Allah darjiɗi non darjiɗinte. Ko Allah waɗi ɗum daraja ka ɗum marɗum daraja duniya bee laahira. Kanjum hokkata min daraja enen boo, deerɗiraaɓe. Annabi sallallahu alaihi wasallam nde o wari maayugo, wi: "وإني تارك فيكم ما إن تمسكتم به فلن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي." Annabiijo nde jaɓɓita ummaatoore maako, o wi: "Mi ɗon maaya, amma mi accidan mon bee kuuje ɗiɗi. To nde kuuje ɗiɗi on majjataa sam sam haa on fotta Jawmiraawo mon." Haa waɗi tawra mon banni, o wi: "Mi accidi mon deftere Allah, mi accidi mon bee hadiise am caahiiɗi." Deerɗiraaɓe, ɗo on juulɓe mari deftere Allah bee sunna Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala ko moyjo to o wi konngol maako, to yaadaay bee ko Allah bee ko Annabiijo wi, konngol maako jaɓataake. Ko moyjo boo to o wi mon konngol, konngol maaɗa yaadi bee deydey ko Allah bee ko Annabiijo wi, o jaɓanteeɗo haa deydey ko o wi. Deerɗiraaɓe, huunde tirimde masin, juulɓe accidi ɗum, ɓe wi moodiɓɓe huwa kuugal mai, mallum'en huwa kuugal mai to yiɗi: umrugo mbooɗeenga, haɗa halleede. Ɓii Aadamaajo ko moyjo, o wi laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah, ɗo dow maako o waɗa Islaama ɗo, no wonirta ummaatoore, no Islaama wooɗirta. Allah wi: "قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني." Allah wi Annabiijo wi'u, ɗo ɗum laawol am dartiingol, laawol Allah dartiingol. "أدعو إلى الله على بصيرة." Mi ɗo ƴewnira himɓe dow diina Allahu azza wa jalla dow anndal, min bee mo tokki yam. Nde ka ko mo wi laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah, ɗo dow maako waɗa no Islaama ɗo marirta sembe lutta haa ummaatoore. Deerɗiraaɓe, bee mai Allah ɓamtirta Islaama mara sembe. Bee mai juulɓe Allah ɓurdata haa dow duniya ɗo. Allah wi: "كنتم خير أمة أخرجت للناس." Allah wi onon juulɓe ɗo, on latti ummaatoore ɓurdunde bana maare walaa. Bee ɗume? Bee pawne nonnon na? Be kuuje ɗume na? Allah wi ɗume? "Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." On umra mbooɗeeŋga, kala huunde booɗɗum pat on umra himɓe waɗa. On haɗa bo huunde kala ko wooɗay pat onon julɓe. On nuɗɗina Allahu azza wa jalla. Nden kam, ɗo waajibi dow men en fuu meeɗen, deerɗiraaɓe, en umra mbooɗeeŋga, en haɗa halleende, ko moye fodde baawɗe mum. O ƴewnira bo dow anndal, be enɗam, be munyal, be margo hikma. Allah wi, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana." Ƴewnira haa laawol Allah ɗo be hikma, be waajuuji booɗɗi, deerɗiraaɓe. Allah, "Wa jadilhum billati hiya ahsan." A jokkira be himɓe bo dow laawol bonngol. "Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin." Allah baŋgiiɗo ɗo, o ɗon anndi mo majji acci laawol maako, e non bo o ɗon anndi handitooɓe. Deerɗiraaɓe, haa nyalawmaaji tati ɗo, himɓe ɗuɗɗina wi'go, "Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu," bandama ɓaawo juulɗe. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعزنا وأعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم أعزنا وأعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم أعزنا وأعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم أذل الشرك والمشركين في كل مكان. اللهم دمر أعداءك أعداء الدين في كل مكان. اللهم فرج همومنا. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين عن المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم وعبادك الموحدين. اللهم ارزقنا السعادة في الدارين. اللهم ارزقنا السعادة في الدارين، وجنبنا المعاصي ومخالفة الدين. اللهم احفظنا بحفظك واكلأنا بعنايتك ورعايتك يا أرحم الراحمين. اللهم أيدنا بتأييدك وأعل بنا دينك وأعل بنا سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم وفق المسلمين في كل مكان إلى العودة الصادقة إلى كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك أن تجعلنا من الغافلين. اللهم احفظ لهذه الأمة دينها وقها شر أعدائها وأيقظ القلوب من الغفلة عما يراد بها يا رب العالمين. اللهم ول على المسلمين خيارهم في كل مكان. اللهم ول علينا خيارنا واكفنا شر شرارنا. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه من الأقوال والأعمال يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا لا راحم لنا سواك، وانصرنا لا ناصر لنا إلا أنت يا رب العالمين، وآونا لا مأوى لنا سواك يا رب العالمين، وأغثنا لا مغيث لنا إلا أنت يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بارك لنا وفي أولادنا وفي ذرياتنا وفي أماكننا ومزارعنا وتجارتنا. اللهم بارك لنا في أماكننا. اللهم بارك لنا في أولادنا. اللهم بارك لنا في ذرياتنا. اللهم بارك لنا في نسائنا. اللهم احفظهم بحفظك واكلأهم بعنايتك يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Allah enɗu en, Allah hokku en hayru, Allah foni waɗa deydey ko Allah may yerdata, Allah waɗu nder yimɓe on balɗe mum juutata, kuuɗe mum mbooɗa. En ɗon haa nokkuuje jonta ɗo yimɓe pat ɗon hultori, nyawuuji ɗo sakli yimɓe ɓurna pat. Allah ittu ɗum. Allah ittu kulol wonata haa ɓerɗe ɓiɓɓe Aadama nyawu may ɗo. Bako Allah itta nyawu may ɗo, Allah ittu kulol wonata haa ɓerɗe ɓiɓɓe Aadama ɗo. Ngam kulol nyawu may ɗo tan ɗum masiibo may tullanan men ko ɗum tullanan men nyawu may, deerɗiraaɓe. Allah ittu kulol may ɗo haa ɓerɗe men. Allah waɗi men enen ɗo, en anndi Allahu azza wa jalla, "Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana." En mbaɗa tawhid lamndi, enen ɗo walaa ko tawata men sey ko Allah may windani men. Allah may reenu en. Allah reenu men nokkuuje men. Allah ittu kulol ɗo haa ɓerɗe men be zuriyaaji men be kala julɗo pat. Ngam ni woo to ɓii Aadamaajo, Allah waatini mo kulol haa ɓernde maako, yangada may tullanan mo nyaw ko nguye, deerɗiraaɓe. Allah reenu en. Allah tokki en sunna Annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. En naafi, Allah jaɓa men naafilaaji men, Allah jaɓa men de men ɗe watta. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.